السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Yiwet n ḍḍahira ay aytma yellan tenṭacer deg lmujtamaɛ-nneɣ mliḥ mliḥ. Yerna ḍḍahira-yi ay aytma, d ḍḍahira yellan sayyi'a lil'asaf ccadid. D ḍḍahira yellan diri-tt, diri-tt mliḥ. Ur tettwafaq ddin-nneɣ, ur tettwafaq lɛadat-nneɣ, ur tettwafaq taqalid-nneɣ, ur tt-id-nufa ɣer imawlan-nneɣ, ur tt-id-nufa ɣer lejdud-nneɣ. D ḍḍahira yellan, lil'asaf ccadid, ur tt-iqebbel Ṛebbi, ur tt-iqebbel leɛqel. وهي ظاهرة التحرش بالنساء. ظاهرة التحرش بالنساء. Wiyi i yettpruvukin, i yettawaṭen issi-s medden, i yettawaṭen lxalat medden, i yettɛassan issi-s n lxalat medden, deg iberdan, kul amkan. Tayi ay aytma, ma ad naf ay aytma ḍḍahira-yi, ma ara tt-nɛalej, u ad nḥuf lasbab-ines, ad naf ya lil'asaf. Ya lil'asaf. Walihada ay aytma, ass-ayi nebɣa ad nexdem naḍra. Naḍra i ḍḍahira-yi yellan lil'asaf ccadid, tenṭacer mliḥ deg lmujtamaɛ-nneɣ. Fa ma ara ad naf, ad nḥuf ay aytma, d acu i d ssebba, d acu d lasbab yellan, sawa'an d ilemẓiyen-nneɣ, sawa'an d imeqqranen, lil'asaf ccadid, am umeẓyan, am umeqqran, لم يسلم منه أحد. Fa asmi ara ad naf ay aytma lasbab i yeǧǧan, yeɛni, lil'asaf ccadid, annahu ḍḍahira-yi tenṭacer, ad naf, yeɛni, xilla lasbab. ولكن ad nḥawel akka باختصار شديد ad nefk أهم الأسباب. Ssabab amezwaru ay aytma, ضعف الإيمان والوازع الديني. D acu ara d-yeǧǧen ilemẓi, ccabab-nneɣ, neɣ imeqqranen-nneɣ, neɣ ay waḥed zi-neɣ, annu ad t-ifk wul-is qbel ddin-is, annu ad yettaweṭ, ad yettpruvuki, ad yettadu, sawa'an d ayen yellan d tiṭ, d ixeẓẓer, d ameḍra, neɣ d ameslay, neɣ d lefɛayel, ad tawḍeḍ, ad tawḍeḍ, ad teqḍuḍ issi-s medden, lxalat medden, ad tawḍeḍ lḥaǧa i yellan d cceref, wahwa d lɛirḍ. Yellan ɣlayit, lɛirḍ waytma-k. Lḥaǧa i yellan d cceref, ifka-s Ṛebbi cceref. Ma ara tawḍeḍ yiwen, neɣ ad k-d-yaweḍ yiwen ar lɛerḍ-ik. D lḥaǧa i yellan, ay aytma, i yellan meqqer. Fa ma ara ad nṭallet ay aytma ssabab, السبب الأول والرئيسي هو ضعف الإيمان والوازع الديني. Ulawen waytmaten-nneɣ ifreɣ, ulawen-nsen ifreɣ d liman. Mi ara d-nini ifreɣ, ur friɣ ara mliḥ mliḥ akka, s wakken ad ili ifreɣ à zéro, d lkarita. Ad neḥsen ḍḍen, au moins akka i d-nini 10%, 5%, 15%, 20%. Ad neḥsen ḍḍen. Li'annu ay aytma, ddin d liman, d wayen i yettaǧǧan lɛebd ixeddem zzerb, ixeddem tilisa, yerra-s d Ṛebbi, d lmuḥeṛṛamat, yerra-s d ayen i iḥeṛṛem Ṛebbi, waḥid lɛibad. Fa ma ara twalim ay aytma ccabab-nneɣ, ttufa ay aytma anda i ttmeṭṭiyaren. Ttufa ay aytma anda i ttmeṭṭiyaren ccabab-nneɣ. Anan deg lisiyuhan, ttɛassan issi-s medden. Anan deg les lycées, ttmeṭṭiyaren. Yatasakkaɛun deg tanawiyat. Anan deg l'université, deg tmura, ttɛassan issi-s medden. Anan deg leswaq, anan deg iberdan, anan deg truṭwarat, ttɛassan lxalat medden, ttɛassan issi-s medden. Tayi atan tɛedda akka, wi iɛedda akka, yiwen ur islik deg ubrid. D acu i ɣ-iwwin akka annect-a? D acu i ɣ-irran akka annect-a? Ay aytma, lejdud-nneɣ, ay aytma, lejdud-nneɣ ur qqran, ur sɛin akka, ur kcimen lǧamiɛat, ur sɛin ddukturat, walakin ay aytma sɛan lḥerma, ɛacen deg sser, sɛan nniya. Ur k-d-ittbiddid ara unfas n ṭṭaq-ik, tewwurt n uxxam-ik. Wa ad k-d-ixezzer, ad d-iṭṭalay ar ccerf-inek. Abadan. Sɛan ay aytma ixxamen. Tiwwura-nsen ur bellɛent ara s lkaḍnat. Mačči d tiwwura n wuzzal. D tiwwura d liḍra kan akka. Ur ttwabelɛent ara s lkaḍnat, walakin sɛan lkaḍnat deg allen-nsen. Allen-nsen ttwakaḍnint. Ur k-d-iṭṭalay, ur ittali ara sufella ḍḍala, d-iṭṭala lɛirḍ n uxxam-is, neɣ n lǧar-is, neɣ n waytma-s, abadan. Walakin ay aytma, mi ara ɣ-d-naf aytma-tneɣ, ya d ilemẓi, ya d ameqqran, les trottoirs merra anen ččuren d imeẓyanen d imeqqranen. Ur ittaǧǧa yiwen ad d-iɛeddi d netta d lḥerma-ines deg ubrid. Win ara d-iɛeddin illa wa t-skanin. Ula ḥetta lukan ad tɛeddiḍ s ṭunubil, ḥetta lukan ad tɛeddiḍ s ṭunubil, wallahi ma tselkeḍ. Wala ḥaca ma yeskan-ik mliḥ, mnid irekben ar zdat, mnid irekben ar deffir, ḥaca ma yeskan-ik mliḥ. Xdem scanner i wallen-ik ay aytma. Xdem scanner i wallen-ik, skani allen-ik ɛla-sent lkaḍnat. U d Rebbi i d-inna: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Ay aytma, wa d ssabab من الأسباب. Mi ara ad yili ḍḍuɛf, ضعف الإيمان والوازع الديني, tcuf aytma d acu i d-iṭerrun. من بين الأسباب, lfaraɣ ay aytma. Lfaraɣ, ttafeḍ yiwen ur itriti, neɣ d ccab ur ixeddem ara, ad t-tafeḍ s ṭṭyar deg iberdan. Yak trottoir, yak الثانويات, yak المتوسطات, yak الجامعات, yak leswaq, anda i d-yenčem, d amkan yellan ttɛeddin, مكان عمومي. Wa di ttafeḍ, wa di ṭṭalay, wa di ssalay, wa di ssaṭar. Ur ittaǧǧa yiwen ad isellek gar ifassen-is. U Nnabi عليه الصلاة والسلام, ay aytma, yufa-d kra n ṣṣaḥaba, ad yerḍu Rebbi fell-asen, riḥen deg ubrid, inna-yasen: إياكم والجلوس على الطرقات. Balak ttriḥem, yeɛni deg iberdan, trottoir. Nnan-as: يا رسول الله, d ayen d amkan i nesɛa anda ara nreyyeḥ. Inna-yas: إن كان لا بد فأعطوا الطريق حقه. قال: وما حق الطريق؟ قال: من بينها غض البصر. Iɛedda-d yiwen d lfamilya-ines, sṭer allen-ik a yemma. D leqder. D leqder. Sṭer allen-ik. Win ara d-iɛeddin deg ubrid ur isellek, la amɣar, la tamɣart, la tameṭṭut, la. Wagi ay aytma, للأسف الشديد. Tumma ayen i d-iṭerrun ay aytma d lkawarit. Wagi السبب الثالث من أسباب yellan, yeɛni, تنتشر ظاهرة التحرش-agi, المواقع الإباحية. L'internet-agi ay aytma, yellan axxam ara tekcem illa wa t-tessefsed. Wigi i yettferrijen, steɣlin. Wagi, l'internet-agi ay aytma, akken izmer ad tili d nniqma, akken izmer ad tili d nniɛma. Linsan ma yella yessexdem-itt d ayen ara t-yesnefɛen, d lɛilm, d leqraya, d lḥaǧa i yellan d nnfeɛ, d lḥaǧa lɛali. Walakin ma yessexdem-itt d ayen n diri, ad iqqel d nniqma, d lwizer fell-ak. Wa d ittabaɛ ayen n diri kan, wa d ittferriǧ anagar ayen n diri kan. Tumma المواقع الإباحية ay aytma, ad iqqel d idman, ad iqqel d la drogue. Mbeɛd mi ara d-ittwali d nnaḍari, ad ibɣu ad t-iṭebbeq deg lwaqiɛ, ad ibɣu ad d-yaṭer, ad iqqel ad t-ixdem d la pratique. Tumma mbeɛd المواقع الإباحية ay aytma ara d-iqqel, yeɛni, أدمن عليه. D ayen kan ad ittferriǧ anagar ayen n diri kan. Anagar ayen n diri kan. سبب من الأسباب, nniɣ-d على عجالة, mi ara d-iffeɣ kadalik ɣer berra, ad yaf muṭabiq d ayen i yettwali, d ayen i yettferrij. وهو تبرج النساء. تبرج النساء. Wa d ssabab كذلك من أسباب التحرش. Tameṭṭut ara d-iffɣen ur testir ara iman-is, وتتزين. Wa tataṭayyab, wa tcebbeḥ iman-is, wa texdem lekḥul, wa texdem lmakiyaj, wa telbes llebsa i yellan balak tẓeyyer, balak ḥetta tettban-d maḍi lɛawra-ines, wara teffeɣ-d ɣer berra akkenni, yeɛni i menwa i teffɣeḍ akken? D acu tebɣiḍ, amek i tebɣiḍ ad kem-steqblen ccabab-nneɣ msakit yellan rɣan? Wa ad neqqleɣ ɣur-s kadalik ayetma, sabab min lasbab ad neqqleɣ ɣur-s bac kul yiwen ad s-nefk lḥeqq-is. I menwa i teffɣeḍ a wakkac-nni? Amek i tebɣiḍ ad kem-steqblen? Yeɛni tɛerḍeḍ iman-im i wakken li ttuhma. Wa sabab min lasbab ttabarruj. Wa kadalik ɛla lawliya, imawlan kadalik ad tḥemmel lmesuliyat-nsen. Tḥemmel lmesuliyat-nsen. D yelli-k mi ara truḥ ad teqra deg uswiham neɣ deg lycée neɣ deg l'université, tetteffeɣ anda ur tettruḥ ɣer tmeɣra. Anda ur tettruḥ ɣer tmeɣra. Umbeɛd ma yella provoquer-itt-id wayetma-k, للأسف الشديد, wayi ayetma ur d-yewwi ara. خاصة كذلك من أسباب الاختلاط الجنسي. وهي كذلك سبب من أسباب التحرش، اختلاط الجنسين الذكر والأنثى. Deg ddin-nneɣ ayetma, lukan nṭebbiq-it, أنه في كل مجال, deg ddirasa neɣ deg lɛamal, deg lxedma neɣ deg leqraya, ad nessipari gar tulawin d yirgazen. Ur d-ittili ara akka annect-a ayetma, deg ddin-nneɣ i ɣ-d-yumer akka annect-a. Kadalik sabab min lasbab ayetma i d-nniɣ, تعقيد أمور الزواج وتعسيره وتأخيره وسهولة الحرام وتيسيره. Ayen yellan d leḥlal, nettẓeyyir-it f wayetma-nneɣ. Mi ara d-yaf ayen yellan d leḥram yeshel, iqwa, ad ixdem kan akka, ad yaf leḥram yar wallen-is. Walakin ma yebɣa ad ixdem taḥlalt, yufa iwɛer. Labda ccabab-nneɣ kadalik ayetma, ilaq ad nḥeṣṣen-iten. Ilaq ad nḥeṣṣen-iten, ilaq ad neḥrez-iten, ilaq ad neḥfeḍ-iten. Amek ara nɛawen-iten, amek ara nḥeṣṣen-iten, amek ara neḥfeḍ-iten? Ilaq ad sen-nufrin manaṣib ccɣel. Ccabab-nneɣ ur ttafen ara ad xedmen. Ad nɛawen-iten. إذن ayetma, nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد قرية سيدي علي البحار بجاية، والله لا يضيع أجر المحسنين. إذن, nniɣ-d ayetma, للأسف الشديد، وهو أنه llan kra wayetma-nneɣ, asmi ara d-yili d amɛellem, mi ara ad iḥuf ixeddamen, ur d-ittḥuf ara ccabab. Ittḥuf ara ccabab, ur ittaǧǧa ara ilmeẓyen ad xedmen, ur sen-d-ittḥuf ara amkan ad xedmen. Isezwar-ik lxalat, isezwar-ik tiqcicin, yessi-s medden. Cuf ay ayetma, ruḥ anda i tebɣiḍ, ruḥ anda i tebɣiḍ. D lxalat merra i yesteɛmren imukan. Lxalat-nneɣ, amran-tent-id Rebbi: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية. Tameṭṭut, ayetma, amkan-is atan deg uxxam. Ad tṛebbi dderya-s. Ad tseqqum s uxxam urgaz-is. Wallahi, ayetma, alukan ad ken-d-ḥkuɣ d lmacakil i ɣ-d-ittasen yar urgaz d tmeṭṭut, d ayen i ɣ-ittawṭen, ayen inebran, ɛajab lɛujab. Ɛajab lɛujab. Argaz ixeddem, tameṭṭut txeddem. Anwa ara d-iṛebbin dderya-yi? Wallahi, ayetma, yiwet, tayi, yeɛni, subḥan Allah. Maɛlic, ad ken-tt-id-ḥkuɣ akka, bac lxalat-nneɣ ad ɛelment d acu i d-iḍerrun deg ixxamen. Yiwet txeddem. Argaz-is daɣen d axeddam. Tenna-yak: "A ccix, argaz-iw ittsubbu-yi-d s ddin, ittsubbu-yi-d, ṣṣbeḥ leɛca ihedder-iyi." D acu d ssabab, ay ayetma? Teɛlem d acu d ssabab, ay ayetma? Ssebba annu mmi-s ass-nni d ameẓyan, ihlek, tuli-t tawla. Teǧǧa mmi-s, truḥ ad tesseqra. Iwacu? Nek ur ttaǧǧaɣ ara lwacul, amek ara ǧǧeɣ? Teǧǧa mmi-s bac ad truḥ ad tesseqra. Ifqeɛ fell-as urgaz-is. Iwacu? Qqim deg uxxam-im. Qqim deg uxxam-im, ttṛebbiṭ dderya-m. Ad teqqumeḍ s uxxam urgaz-im. Walakin ur d-neqqar ara annu akka anect-ayi ad t-nḍeyyeq, annu lxalat ur xeddment ara. Mačči d wayi d lmaǧal. Tameṭṭut ad texdem في مجالها بشروط. Walakin nekni nettaf-d, ay aytma, lɛaks. Lɛaks. Anda i d-iwi ad naf lxalat, nettaf-d irgazen. Anda i d-iwi ad naf irgazen, nettaf lxalat. Truḥ ar la clinique, badal ad tafeḍ lxalat ad xedment din. Menhu ara d-iqablen tameṭṭut? D argaz ara d-iqablen tameṭṭut? Tifkyun wul-is argaz, tameṭṭut-is ad tt-ittqabel urgaz? Muḥal. Muḥal, ay aytma. D lxalat i d-iwi ad naf din deg lmajal-nni ad xedment. Kan mi lmefruḍ annu ilemẓiyen-nneɣ ur xeddmen ara ḥetta lxedma-yi n lmajal gynécologue akka, bac kan ad kecmen lmajal-yi la clinique. Ad t-ixdem deg lmajal yiṭen, mi ara d-yili fi lǧanib rrijal. Lǧanib rrijal. Wa aɛḍam min dalik, ay aytma. Tameṭṭut ad truḥ ad teswani. Mi ara truḥ ad teswani, ad teswani, maɛlic. Aswani d ccreɛ i ɣ-d-iṭelben zzi-s. Walakin ma ad yili amer tibbi i yellan lḥaǧa n gynécologue, wacu ara truḥ d urgaz? D lxalat, ay aytma, ttruḥunt swanin n gynécologue, ttruḥunt ar urgaz. Wa tessekcef-d lɛawra-ines. Ur d-yenna ara ccreɛ akka annect-a. Neɣ tameṭṭut ad truḥ ar gynécologue, ad truḥ ar urgaz, neɣ argaz gynécologue ad iruḥ ar tmeṭṭut. Iwacu lɛuj-ayi? Iwacu lɛuj-ayi? Ma truḥ d imukan anda ara tafeḍ, ilaq i wid ad tafeḍ d irgazen, ad tafeḍ d lxalat merra. D lxalat merra. وهي سبب من الأسباب اختلاط الجنسين. سبب من الأسباب, ay aytma, kadalik i d-nniɣ, تأخير الزواج وتعسيره, annu ilemẓiyen-nneɣ nḍeyyeq fell-asen. Ma yella ikker ad iruḥ ad izweǧ, lḥaǧa tamezwart ara s-d-neṭleb ma d axeddam, ma tesɛiḍ lxedma, ma yella tesɛiḍ axxam, d acu ara d-ixdem meskin? Ur ixeddem, ur yesɛi axxam, leḥram deg berra i yettsenṭiyar, yettḥuf taḥlalt ad tt-ixdem, ur yezmir ara ad yaweḍ. Xedmen-as ayetma-s tamra deg tɛenqiqt-is, nnan-as ur tzeggec ara, ḥaca ma d akka, ḥaca ma d akka, ḥaca ma d akka. Aweḍ i tḍeyɛeḍ. Wayi kadalik ilaq ad nehḍer fell-as kadalik. Sabab min al-asbab. Nekni i iḍeyyɛen ccabab-nneɣ. Ruḥ anda i tebɣim, ay aytma, deg les supérettes, anda i tebɣim. D lxalat, ad d-yawi tameṭṭut ad texdem, wala ma yawi-d ccabab ad ixdem, ad s-iɛell ttawil, ad izweǧ. Iwacu, ay aytma? وهي سبب كذلك من أسباب التحرش. كذلك سبب من أسباب التحرش الرفقة السيئة. Lemxalṭa n diri. Lemxalṭa n diri. Ccabab-nneɣ, ay aytma, ccabab-nneɣ. Ma yella tekkseḍ-t-id deg yemkan n diri, atan tselkeḍ-t. Yakfi. Ma yella tekkseḍ-t-id d yir lɛibad, tekkseḍ-t-id deg yir lɛibad, deg lxilṭa n diri, atan twerraḍ-as-d abrid. Yakfi. Walakin ma yella yettabaɛ yir iberdan, yetteddu d imeddukal n diri, yetteddu d imeddukal n rrifqa sayyi'a, wayekni ara s-d-iwerrin yir iberdan, wayekni ara s-d-yawin lɣaḍab n Allah ɛazza wa jall. وكذلك سبب من الأسباب، باختصار, ay aytma, xilla lasbab illa annect-a, ولكن السبب الرئيسي هو ضعف الإيمان والوازع الديني. Yusa-d فتى إلى النبي عليه الصلاة والسلام. Inna-yas: "يا رسول الله، يا رسول الله", أكرمكم الله, yebɣa ad iznu. Inna-yas: "ائذن لي بالزنا." Efk-iyi-d rruxsa i zzina, i lfaḥica. Feqɛen ṣṣaḥaba, ad irḍu Rebbi fell-asen, ami kkren ad t-wten. Inna-yas Nnabi عليه الصلاة والسلام: "Sers iman-ik." Inna-yas: "Arwaḥ." Inna-yas: "Arwaḥ." "أترضاه لأمك؟" Tebɣiḍ ad k-d-fkeɣ rruxsa deg zzina d lfaḥica? أترضاه لأمك؟ Tebɣiḍ-tt i yemma-k? Inna-yas: "Ala." Kadalika, inna-yas, kadalika lɛibad ur tt-bɣan ara i yemmat-nsen. أترضاها لأختك؟ Tebɣiḍ-tt i weltma-k? Inna-as: "La." Inna-as: "Kadalik lɛibad ur bɣan ara kacta i yessetma-nsen." Yeɛni, ccahed umeslay, ay aytma, ccahed umeslay, annu issis medden-ayi, lxalat medden-ayi, ḥseb-itent kan am akken d isetma-k. Ḥseb-itent am akken d isetma-k. Ḥseb-itt am akken d yemma-k, am akken d ɛemti-k, am akken d xalti-k. Liannu tejmeɛ-aɣ yiwet lḥaǧa, وهي رابط الدين. رابط الدين. Mačči d yemma-k deg idammen, walakin d yemma-k deg ddin. Mačči d weltma-k deg idammen, walakin d weltma-k deg ddin. Ayen i tḥeṛṛem fell-ak akka, tḥeṛṛem fell-ak akka. Idan, ay aytma, للأسف الشديد, ظاهرة التحرش بالنساء, aprufukayi issis medden, d lxalat medden, mi ara d-nettwali akka, للأسف الشديد, intacer mliḥ, mliḥ. U nniɣ-d xaṣṣatan, للأسف الشديد, ccabab-nneɣ, ad ihdu Rebbi ɛla kulli ḥal, u ad yawi Rebbi deg ubrid n ṣṣwab. Mi ara twaliḍ lḥal-nsen akka, ḥetta ccakl-nsen, ḥetta ccakl-nsen, للأسف الشديد, liannu nekkni neḥfeḍ-d yiwet n lḥaǧa ɣer lejdud-nneɣ, tirugza. Teɛrfem meɛna tirugza, ay aytma? I s-neqqar nekkni s taɛrabt الرجولة. Tirugza. Ccabab-nneɣ, tettafeḍ-t s tmenguct. Cɛer-is yerra-t d awraɣ, taserwalt-is teɣli-d, iserwalen-is cergen, ssensla, anda i tteddun? Anda i tteddun ccabab-nneɣ? Ameɛḍan ttafeḍ-ten deg ttanawiyat, deg lǧamiɛa, للأسف الشديد. Mi ara nettwali akka, ay aytma, wallahi ɣir ttɣaḍen-aɣ. Wallahi ɣir ttɣaḍen-aɣ. Liannu d aytmaten-nneɣ, nḥubb-asen lxir, ur nettḥibb ara mi ara nettwali aytmaten-nneɣ akka ḍaɛen. Iwwi-ten cciṭan deg ubrid-is. Iwwi-ten cciṭan deg ubrid-is. Tumma kadalik, aytma, isetmaten-nneɣ kadalik, nefs ccay. Mi ara nettwali akka ḍaɛent akka, yettɣaḍ-aɣ lḥal. Liannu, ay aytma, xaṣṣatan بالنسبة للحجاب, mi d-nniɣ ɣef التبرج, sabab min, ḥetta d lḥijab. Ḥetta d lḥijab, iqqel ḥijab ɛada, وليس حجاب عبادة. A weltma, lḥijab-nni ara txedmeḍ akken i deg lǧetta-inem, winna qqaren-as رمز للعفة. رمز للعفة. D ddalil ɛla annu d Rebbi i d-innan: يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين. Tameṭṭut ara tafeḍ tesṭer iman-is, d lmuḥal ad tt-id-tɣer yiwen, لأنه رمز للعفة. Walakin mi ara tili lḥijab, iqqel lḥijab ɛada. Mi ara tafeḍ yiwet texdem lḥijab, umɛad tafeḍ-tt deg yir imukan, deg yir iberdan, yir lecɣalat, yeɛni atan ur tquder ara même lḥijab-nni. فللأسف الشديد. Lmewḍuɛ-agi, ay aytma, mi ara nehḍer fell-as, wa nernu ad nehḍer fell-as, wa nernu ad nehḍer fell-as, drus merra i s-nefka d lḥeqq-is. ولكن أسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يهدي شبابنا وشباب المسلمين، وأن يردهم إلى دين، وأن يردنا إلى ديننا ردا جميلا. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Idan, ay aytma, nesɛa yiwet n yessetmaten-nneɣ d tamuṭint teṭṭalab-ikum s dduɛa. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيها وأن يشفي جميع المسلمين. اللهم رب الناس اذهب بالبأس أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. بارك الله.